Dane dane ban. Nǝŋ enana gantǝna gwal gabeldiya. Ina pi ngo jangi dinge ninge. Orna abara kan hajar ye tal tal. Kabar tal tal nahi ni de yalo. Kori tenga ro de tenga to ma ke tǝlǝ tǝga majagana dǝna. Izaŋ gwala lǝmaŋǝ zediki. Kon ni mara dane ma jagan. Banan. Ina mara dane ma jagan ponya. Laga ngata ini dor di je kabol. Kau je tel tana dan ngen ngen je lelo nyala di dor reunia. Era bi hari kami je tanggal api. Uja ga ja ya tana ganata. Nǝmutu fwa ŋwon nǝwutǝ. Era lo badai ni dor toŋ nǝ aŋwara ŋwon ni fwon ña garǝ ro leya alli ña. Ne bata lǝga yama yǝgu tele giu legǝbo. Lǝg kina lǝga yama yero nǝŋwara galǝ tel zi. Ingi indani ñagelande. Ña ndani ñagamande ña. Uji wari kindru ti ya. Ezu wali le kamal.